Ei, kato, kato, ka. Hello, Mising régam apping kumrígsula ngo Pupul Official Vlog sokké silo Diwali, Diwali émna ngo, diasolai kati kokki ngo bomém bukmoye, kapé bukdagji videosém skip momapé katíla dutoka. Rik sudu ngo Mising réngam. Supak diasolai kokki Diwali émna mokal kaye bomém kapé modagji, supak nolu katíl dutoka kapé kapé diasolai sokki nolum bukmoyeji. Katíl dutoka. Diasolai kati. Ngo tik bottapé moyen kala. Katíla dutoka. Odokké supak ngolu sé tuyi sém mintung-mintung gela bompé moye. Katíla dutoka. Supak sém apu sém upa kampé moye. Tuyingé ka sém sémpé le. Nolu videosém skip momapé katíl dutoka. Mo kapé éddíko moyen kala. Éddíko besi gili gejo dong éddíko bottapé béye. Katíl dutoka silo Diwali émna ngo sém ki jatra du. Odokké supak sém, supak sém, sémsin sém seri upo paye, sé kar okai sém, tinna sé, sém lagidak, sidém, ké sémsin, sémpé laye, ko bottapé béye. Nolu katíla dutoka. Katíla dutoka. Odokké sidém sémpé iya iye. Ba sokki bare ila podo. Ladu ké sémé ké oinu keluda. Ara diasolai arang do, bako sarang do. Langgela. Bosta re ko kiyeda. Hamora ké sémé bana odokké mi tin karoki scientist keluda moda. Odokké supak finally sémpé kunto. Odokké supak sémpé kunto, odokké katíl dutoka supak kapé bukmoye. Odokké supak finally oboka awong sé bom supak sé ayo gerso kidém iye katíla dutoka videosém skip momapé katíl dutoka kuntané olopak dami ko. Odokké finally supak bukmoye bo. Ko indo bukmola be. Bukmola be. Pa katíl video sém katíl dutoka. Sém sole ye. Odokké ajjoko moténgém ngokké dém tobo pona. Katíla dutoka. Hei, kato, kato, kato. Kapé bukkaji. Kato supak অৱস্থা বেয়া হৈ গ'ল। এনেকৈ বমটো বনাই আৰু। চা অৱস্থা, কাগজৰ অৱস্থা কেনেকুৱা হৈ গ'ল। চাই ল। গো, গো, গো। Kato, kato. Odokké silok video sé segong aboi kapé katon comment bolo bilang luka séko notunpé ngok channel sok gíadoji like, comment, subscribe lík di pana mitpanyoka. Sara gama, hai pai.